بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، اڄ ساݙے نال ساݙے سرائیکی وسیب دی بہت بڑی شخصیت اور بہت بڑا فنکار، ایک ایسا فنکار کہ جنہیں پوری دنیا دے وچ سرائیکی وسیب دا نام روشن کیتا، ملک پاکستان دا نام روشن کیتا، اور یقیناً ایسے ٻہوں گھٹ فنکار ہوندے نے کہ جیڑھے پوری دنیا دے وچ اپݨے وسیب دا یا اپݨے خطے دا نام روشن کریندے۔ ناظرین، جیڑھی شخصیت اڄ میݙے نال موجود ہے، میں آپ دا تھورائت ہاں، آپ دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ آپ نے بیماری دے باوجود، آپ نے تکلیف دے باوجود ساکوں اپݨے قیمتی وقت وچوں ٹائم ݙتا، اور سب توں پہلے تے میں آپ واسطے دعا گو ہاں کہ اللہ رب العزت پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے آپ نوں اللہ رب العزت صحت کاملہ عاجلہ عطا فرماوے۔ ناظرین، ساݙے نال موجود ہن ساݙے سرائیکی وسیب دا ہک بڑی خوبصورت آواز کہ جیڑھی یقیناً جنہیں کوں سکھݨ واسطے ہک زندگی لڳ ویندی ہے۔ کیڑھی ایسی ہستی ہے، کیڑھی ایسی شخصیت ہے، یقیناً تساں بڑے بے تاب تھیندے پئے ہوسو۔ ساݙے نال موجود ہن غلام فرید کنیرا صاحب، میں آپ دا شکر گزار ہاں۔ آپ دا تعلق ڈی جی خان دی دھرتی دے نال ہے، ڈی جی خان دی سرزمین دے نال ہے، ڈیرہ پھلاں دا سہرا۔ میں آپ دا بہت زیادہ شکر گزار ہاں کہ آپ نے روحانی معالجہ، محترمہ باجی اللہ والے، کالے علم کی کاٹ کے ماہر اعظم، پیرزادہ دلاور شاہ۔ ہمارا آستانہ موجود ہے۔ جو لوگ آمنے سامنے بیٹھ کر کام کروانا چاہتے ہیں، وہ ہمارے آستانے تشریف لائیں۔ خبردار، ٹیلی فون والے دو نمبر عاملوں سے بچیں، آستانے پر آ کر گارنٹی سے کام کروائیں۔ عورتوں کے پیچیدہ امراض کی ماہر، عورت کا دکھ ایک عورت ہی سمجھ سکتی ہے۔ ہر قسم کے جسمانی اور روحانی علاج کے لیے تشریف لائیں۔ جو میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں آستانہ نہیں آ سکتیں، وہ گھر بیٹھے فون پر اپنے مسئلے کا حل کروائیں، مکمل رازداری اور گارنٹی کے ساتھ۔ مسئلہ کوئی بھی ہو، مثلاً من پسند شادی، گھریلو ناچاقی، محبت میں ناکامی، طلاق کا مسئلہ فوری حل، اولاد کا نہ ہونا یا ہو کر مر جانا، انعامی چانس، کاروباری بندش، میاں بیوی کا جھگڑا، شوہر کو راہ راست پر لانا، امیگریشن کا مسئلہ، فوری رابطہ کریں، 00923036624056، 00923016913880، 00923004851۔ السلام علیکم سائیں۔ وعلیکم السلام جناب۔ سائیں، کیا حال چال ہے؟ سب توں پہلے اپݨی طبیعت اور صحت والے پاسوں ساکوں ݙسیسو۔ رحمت ہے سائیں، پہلے تے میکوں شوگر ہے، شوگر تے تھوڑے ٻہوں کنٹرول وچ آ ڳئی ہے۔ فالج میکوں جیڑھا ہے نا، سڄے پاسوں، سڄا ہتھ تے سڄی ٻانہہ تے لت، اے میکوں خراب پئی کریندی ہے۔ تاں اللہ کریسی، دوا تاں کریندے کھڑے، اللہ چنڳائی کریسی انشاءاللہ۔ سائیں، تہاݙے نال گفتگو دا سلسلہ وی میں جاری و ساری رہسی۔ میں چاہنا کہ اساں شروعات دے اتے کافی سارے جیڑھے تہاݙے چاہوݨ والے، تہاݙے پرستار، سرائیکی وسیب ہووے، وسیب توں ٻاہر پوری دنیا دے وچ لوک تہاݙے نال محبت کریندے ہن، تھوڑا جیہا اپݨے فن دا مظاہرہ۔ ضرور سائیں، فن دا مظاہرہ سائیں، میں تہاکوں پہلے ساݙا پاکستان دا ٻہوں اعلیٰ توں اعلیٰ اپݨا بندہ میں تہاکوں ݙسیندا ٻیٹھاں کہ اوندا تہاکوں میں گانا سݨوینداں، تاں انشاءاللہ تساں ضرور محظوظ تھیسو۔ اے سائیں عطا اللہ خان دا گانا ہے۔ سائیں غلام فرید کنیرا صاحب، ماشاءاللہ تساں پوری دنیا دے وچ ڳئے، پوری دنیا دے تساں ایں ماں دھرتی، سرائیکی ماں دھرتی دا نام روشن کیتا، اور سرائیکی دھرتی دے تساں سہرے ہیوے۔ میں ایویں کیوں نہ آکھاں کہ تساں ساݙے واسطے ساݙے سفیر ہو، پوری دنیا دے وچ ونڄ کے اپݨے خطے دی اور اپݨے علاقے دی، اپݨی ماں ٻولی دی تساں پرچار وی کریندے وے اور اتھاں نمائندگی وی کریندے وے۔ اچھا، میں پہلا سوال اے کریساں، جیڑھے تساں ملک پاکستان توں ٻاہر، کتنے ک ملکاں تے تساں ڳئے وے؟ ملکاں دے وچ کافی ملکاں وچ ڳئے سئیں، سعودی عرب ہے، تے عرب ہے، کویت ہے، قطر ہے، مصر ہے، اے دورے کر چکے ہیں اللہ دی رحمت۔ کیسا لڳدا ہے جیڑھا اپݨے وسیب توں ٻاہر ونڄ کے اپݨی ماں ٻولی دا پرچار کرݨا پوندا ہے؟ بڑی سائیں، اتنا خدمت کریندن، اتنا خدمت کریندن لوک، اتنا خوش تھیندن، حد توں زیادہ خوش تھیندن۔ غلام فرید کنیرا صاحب، اے جناب نے الغوزہ تساں کتھوں سکھا اور کتنی عمر دے وچ سکھا وے؟ میں تقریباً، میں کوئی 12، 14 سال دے عمر دے وچ سکھے۔ ساݙا استاد خمیسو خان مشہور ہستی ہے، جیندا انتظار انگریز کریندے ہن۔ اساں تاں اتنا نہیں سکھا ہے، اساں تاں اوندے روپے توں چار آنے ہیں، اور اللہ دی مہربانی نال او اے جتنا کہ حد توں زیادہ سئیں۔ خمیسو خان سندھ دی سرزمین دا ایک بہت بڑا نام ہے۔ ٻہوں، ٻہوں وݙا ناں ہے، تساں خود سُݨیا ہوسی اور دنیا نے وی سُݨیا ہوسی۔ خمیسو خان، خمیسو خان ٻہوں، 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 جتنا اکھیجے اتنا گھٹ ہے۔ خمیسو خان صاحب دے ایں ٹائم کتنے ک شاگرد ہن؟ اوندے ڳݨݨ توں بے شمار شاگرد ہن۔ تہاݙے کتنے ک شاگرد ہن؟ میݙے شاگرد وی کافی ہن، جیکوں شوق نہیں رہ ڳیا، او شوق نہیں رہ ڳیا جیویں میں ہک 10 سال دے عرصے دے وچ سکھدا رہ ڳیا ہاں، گھر والا ہے تے میݙے بھائی صاحب کل کرݨ والے ہن۔ اے حالات ہئی میݙے سکھݨ دے۔ اڄ او سکھدے کائنی، جیڑھا مہینہ سکھ کھڑے تاں او آہدے، "واہ سئیں واہ، استاد میکوں تے گھدی جُلائے، کہیں پروگرام تے گھدی جُلائے۔" ہݨ او کیا آندا ہوسی؟ اساں تے آہدے، اساں استاد کنوں 100 پچھوں چار آنا وی مشکل ہے، تے جیڑھا ہک مہینہ سکھے، اوندا کیا سکھ مسئلہ ہے؟ سائیں، اے ݙسیسو، کیونکہ ساز کوئی بھی ہووے، بانسری ہووے، طبلہ ہووے، اے صوفی ازم دا، مطلب صوفی ازم دے وچ زیادہ طور پسند کیتا ویندا ہے، ایکوں اولیاء کرام نے بڑی ساری محبت کیتی۔ بڑی، بڑی کیتی۔ الغوزے نواز کوں جتنا محبت کیتی ہے لوکاں نے، ایہو جتنا کہیں ساز کوں نہیں کیتی۔ اگر اساں سندھ دی ڳالھ کروں تے سچل سرمست، اساں اگر سرائیکی وسیب دی ڳالھ کروں تے خواجہ غلام فرید سرکار، صحیح، صحیح۔ ٹھیک ہے، اے او ہستیاں ہن کہ جیڑھے ایسے، اے او صوفی ہن کہ جنہاں نے، مطلب، علم دے نال نال، مطلب، ایں چیز دا وی پرچار کیتا ہے۔ ہر شے دا پرچار کیتے سئیں، اوں ایں چیز کوں ای کیتے، اوں ہر چیز کوں، ہر ساز کوں کیتے، بلکہ ہک ایں سی ساز کوں نہیں کیتا، دنیا دے ہر ساز کوں، اوں ٹائم کوں جیڑھے ساز ہن، اڄ دے ساز نہ۔ غلام فرید سئیں، اے ݙسیسو کہ ایں ساز دے نال لوگاں دے دل دے اتے راج کرݨ والے شخص کوں اپݨی زندگی چ وی کݙاہیں عشق تھئے؟ سئیاں، عشق تاں ضرور تھیندے، ساکوں استاد دی منع ہے جو ایں الغوزے دے حالات نال کوئی فعل نہیں کرݨا، تاں نہ فعل اڄ تک کیتے سے۔ حقیقت پیر استاد دے اݙے تے ٻیٹھے ہیں، میں گنہگار ٻہوں ہاں، لیکن ایں سلسلے وچ نہیں۔ ایں ساز دے نال تہاکوں عشق ہے؟ میکوں ایں ساز دے نال عشق ہے بس۔ ایں ساز نے تہاکوں کتنی زیادہ پہچان ݙتی ہے، ذرا میں تہاݙے کولوں جاننا چاہساں۔ ٻہوں وݙی پچھاݨ ݙتی ہے سئیں، ساݙے استاد دے وفات دے بعد میکوں جتنا ملی ہے، اے جتنا میکوں اپݨی توقع ہی کائنی ہے جتنا میکوں ملی ہے۔ اچھا، ڳالھ ہے کہ پاکستان دے وچ، مطلب، کہیں وی صوبے دا کوئی وی فنکار، کوئی وی آرٹسٹ، شاعر، ادیب، دانشور بیمار تھیندا ہے، اوندی حکومت سپورٹ کریندی ہے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ تساں پچھلے ݙینہاں تہاݙی طبیعت بڑی ناساز ہائی، سرائیکی وسیب دا ہک ایسا آرٹسٹ کہ جنہیں پوری دنیا دے وچ پاکستان دا نام روشن کیتا، حکومت پنجاب دے طرفوں تہاکوں کوئی سپورٹ ملی، کوئی فیور ملی؟ کوئی خاص میکوں نہیں ملی، بس تھوڑی ٻہوں ملی ہے، تاں اوندے توں گزارا میݙا نہیں تھی سڳیا۔ تاں ساکوں اپݨا دھریجے صاحب نے جیڑھا کوشش کیتی ہے، ایہو طرح تاں کوئی کریسی، کوئی پیو وی پتر نال کریسی، ایہو طرح جیڑھے۔ تہاݙا تعلق ڈی جی خان دے نال ہے، ہݨ تاں وزیر اعلیٰ جیڑھا ہے، او تونسے دا ہے، اونکوں کائنی پتہ؟ سئیں، پتہ ہے میݙے توں، وزیر اعلیٰ تونسے دا ہی ہے، دیرے غازی خان دا وی ہے، دیرے غازی خان دے وچ ہی کوٹھی ہے، تونسے وچ ہی کوٹھی ہے، اپݨی جاہ تے وی کوٹھی ہے، ہر جاہ تے کوٹھی ہے۔ جیڑھے لوگ فن دے نال وابستہ لوگ ہوندن یا جیڑھے نویں آوݨ والے لوگ ہوندن، تساں کیا سمجھدے ہو؟ تساں ہک اکیڈمی دی حیثیت بیٹھے ہوئے، تساں پوری زندگی فن کوں ݙے ݙتی ہے، نویں لوگوں کوں کیا پیغام ݙیسو کہ اپݨے فن دے نال کتنا ہک مخلص ہووݨا چاہیدا ہے؟ سئیں، ساݙا تاں مقصد اے ہے کہ اپݨے فن دے نال کوئی فن وی ہے تاں مخلص ہووݨا چاہیدا ہے۔ ہک اے نہیں کہ الغوزے ہن، نہیں، کوئی فن جو ہے، فن ایسا پیارا ہے، ایسا پیارا ہے کہ دنیا دے تے ٻئی کوئی چیز پیاری کائنی، پیو مائی پیارا کائنی جتنا اپݨا فن پیارا ہے۔ میں چاہساں کہ تساں اکثر ایں ساز دے ذریعے خواجہ غلام فرید سرکار دی کافی اکثر تساں سݨویندے وے اور میں اڄ چاہساں کہ ساݙے ناظرین کوں وی میں تھوڑی جئی اگر تساں محسوس نہ کرو۔ جی سئیں۔ کافی دا ناں دل تانگھ تانگھ ہے، اللہ جوڑ سانگ ہے، سڄݨاں دا ملݨا مشکل دے وانگ ہے۔ اے خواجہ غلام فرید دی کافی بڑی زبردست کافی ہے، جیکوں اساں وی آکھے، دنیا وی آکھے، گلوکاراں نے وی آکھے، ہر کہیں آکھے۔ تہاکوں میں او سݨویندا پیاں تھوڑی ٻہوں۔ جی خواتین و حضرات، اساں سݨدے پئے ہاسے بڑا خوبصورت کلام، سائیں غلام فرید کنیرہ سائیں ساکوں بڑا خوبصورت کلام خواجہ غلام فرید سرکار دی کافی سݨویندے پئے ہن۔ آپ دی طبیعت وی تھوڑی جئی ناساز ہے، اور میں دعا گو ہاں۔ بین الاقوامی، انٹرنیشنل سطح دا ہک ایسا آرٹسٹ، ہک ایسا فنکار جنہاں ٻاہر دے ملکاں دے وچ ویندا ہے، اتھاں وسیب دے لوگ، سرائیکی لوگ، سرائیکی دھرتی نال پیار کرݨ والے لوگ، سرائیکی ماں ٻولی نال پیار کرݨ والے لوگ تہاکوں مطلب کتنی ک محبت ݙیندے ہن؟ سئیں، ساکوں جتنا محبت انہیں لوگاں نے ݙتی ہے، اڄ تک ساکوں کہیں اپݨے وسیب نے نہیں ݙتی، جیڑھی ٻاہرلے ملک نے ݙتی ہے۔ ساکوں اللہ دی رحمت ہے، جتھاں ڳئے ہیں ساکوں بڑی محبت ملی ہے۔ اے جیڑھا تہاݙے کول فن ہے، اے بڑا قیمتی فن ہے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ تساں کوئی اکیڈمی وغیرہ بݨائی ہوئی ہے یا تہاݙے، اللہ رب العزت تہاکوں زندگی ݙیوے، تہاݙے بعد کوئی ایسا شخص ہے جیندے تے تساں سمجھدے وے کہ تہاݙا سرائیکی خطے دے وچ نام روشن رکھیسی؟ عرض ہے میݙے کوئی ایسا نام تاں کائے نہیں، بہرحال ہک رحیم یار خان دا ہک بندہ ہے شاگرد، اتھاں ہے، میکوں امید ہے کہ تھیسی، باقی اپݨے ساݙے خطے دے وچ کائے نہیں کوئی خاص، ساݙے خطے دے وچ اے جتنا کائے نہیں، اونویں تاں ڈھیر اتنا ہن کہ، اتنا ہن کہ حد توں زیادہ، لیکن شعور جو کوئی نہیں، تے کیا تھے کریسو۔ سائیں غلام فرید سائیں، میں جناب دی ہݨ ذاتی ذات دے اُتے ہک سوال کریساں کہ جناب دیاں شادیاں کتنی ہن؟ شادیاں میں ترائے کیتیاں سئیں۔ تہاکوں تاں میں پہلے سݨا ڳیا ہمی، ڳالھ کر ڳیا ہمی، تساں شاید سمجھ نہیں آئی جو میں ایں چیز پاک اینجھا سمجھے کہ ایندو تاں کوئی فعل نہیں کیتا کݙاہیں اینجھا اڄ تک۔ ہاں، البتہ فلمی دنیا دے وچ ڳئے ہیں، فلمی دنیا دے کجھ سݨائے سے، سُݨے سے، لیکن اوں کھاتے وچ نہیں سُݨیا کہ جیندے وچ کوئی مودی تھیوے، کوئی عورت تھیوے یا کوئی تھیوے۔ ماشاءاللہ، تساں ترے شادیاں کیتیاں، ترے شادیاں دے وچوں، ترے بیویاں دے وچوں اولاد ہے؟ اولاد ہے سئیں، سارے وچوں اولاد ہے، اللہ دی رحمت ہے۔ ݙو فوت تھی ڳئے، ہک ہے پئی۔ او جیڑھیاں، مطلب، ݙو دی اولاد ہے، او وی تہاݙے کنے جیڑھی او ہے؟ میݙے کولو، سارے میݙے کولو ہن۔ ماشاءاللہ، کتنے دھیاں تے پتر ہن؟ سئیں، اٹھ پتر ہن، ہک فوت ہے ایکسیڈنٹ تے، ست ہن پئے، باقی چار پنج دھیاں ہن۔ اللہ دی رحمت۔ تہاݙے ٻالاں دے وچوں، تہاݙی فیملی دے وچوں وی تہاݙے فن دے نال کوئی تہاݙے پتراں وچوں کوئی وابستہ ہے؟ کوئی نہیں، کوئی شوق کائے نہیں کہیں کوں۔ تہاݙا شوق کائے نہیں یا انہاں کوں شوق کائے نہیں؟ انہاں کوں شوق ہوئے سہی تاں کائے نہ سکھ سڳسن، جیڑھلے دلچسپی وی کوئی نہیں کہیں قسم دی۔ ہا، کوئی انجینئر ہے، کوئی کیویں، کوئی کیویں، کوئی مقصد ڳالھ دا ہے، کوئی تھی ویندے عمارتیں دا، کوئی ٹھیکیدار ہن، کوئی کیویں، دبئی دے وچ ہک بندہ ہے، او ٹھیکیدار ہے، یعنی اس قسم دے ہن، انہاں کوں شوق کوئی نہیں۔ جی غلام فرید سئیں، اساں پروگرام دے آخر والے پاسے ویسوں۔ ہمیشہ سرائیکی وسیب، سرائیکی دھرتی نے ہیرے ڄݨے ہن ہر فن دے وچ۔ گلوکاری دی اگر اساں ڳالھ کروں تاں سرائیکی دھرتی دے بڑے وݙے وݙے نام ہن۔ ہیرے ہن، ہیرے ہن۔ تساں سرائیکی وسیب دے کیڑھے ایسے گلوکار توں متاثر ہوئے جیڑھا تہاݙا پسندیدہ ہووے؟ ساݙے پسندیدے گلوکار جیڑھے ہن مر ڳئے ہن، زندہ کائے نہیں رہ ڳئے۔ انہاں دا ناں؟ ناں ڈھیر، پہلے منصور، بعد دے وچ وی ڈھیر ہن۔ سئیں، ساݙے عطا اللہ وی ٻہوں اچھا آدمی ہے، گلوکار اچھا ہے، ساݙے سرائیکی خطے دا جوان ہے، اساں تاں اوکوں وی بڑا پسند کریندے ہیں۔ باقی جیڑھے وݙے وݙے فنکار ہن، او ٹر ڳئے نیں، دنیا تے کائے نہیں رہ ڳئے۔ کوئی ایسا فنکار، کوئی ایسا آرٹسٹ جیڑھا دنیا دے وچ موجود ہووے یا چلا ڳیا ہووے، تہاݙی حسرت ہووے ملݨ دی، تساں اڄ تک نہ مل سڳے ہووو؟ میں ایسا کوئی فنکار کائے نہیں جیکوں میں نہ ملیا ہوواں یا میکوں کہیں نہ سُݨیا ہووے۔ اپݨے خطے دے سرائیکی، اردو دے نہ، اپݨے سرائیکی دے۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، تہاݙی اپݨی آواز ہے، پورے سرائیکستان دی آواز ہے، بلکہ ملتان دی آواز ہے۔ ایں ٹائم تساں جھوک ٹی وی دے پلیٹ فارم تے ٻیٹھے وے، کیا پیغام ݙیسو جھوک ٹی وی ݙیکھݨ والے ناظرین کوں؟ سئیں، ناظرین کوں تاں پہلی ڳالھ تاں اے ہے کہ میکوں جتنا محبتاں اپݨا دھریجے صاحب نے ݙتن، اتنا پیو نہیں ݙتا۔ پیو میݙا تاں خیر میں چھوٹا ہمی، بچپن دا فوت تھی ڳئے۔ بہرحال اگر او ہووے ہا تاں اتنا محبت نہ ݙیوے ہا جتنا دھریجے صاحب نے ݙتن میکوں۔ جھوک ٹی وی دے بارے چ کیا آکھسو کجھ؟ جھوک ٹی وی سئیں کیا بات ہے۔ جھوک ٹی وی جیہاں تاں ٻیا کوئی چینل ہی کائے نہیں تے نہ کوئی ڳالھ ہے ایہو جی۔ جھوک ٹی وی تاں ہر بندے دا نیاز مند ہے۔ پروگرام دے آخر والے پاسے ویندے پئے ہیں۔ آخر دے وچ میں چاہساں کہ ہک ساکوں کلام سݨویسو، ول اوں توں بعد ݙو ڳالھیں تے ول اجازتاں۔ عطا اللہ دا گانا ہے سئیں۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخری ݙو ڳالھیں میں جناب نال کریساں کہ تہاݙی زندگی دی کوئی ایسی حسرت، کوئی زندگی دی ایسی خواہش جیڑھی باقی رہ ڳئی ہووے، پوری نہ تھئی ہووے؟ میکوں خواہش ٻی کائنی رہ ڳئی۔ اساں تاں استاد نالوں اساں تاں کجھ نہ کجھ تھی پوں ہا، تے ٻہوں وݙی شے ساکوں حسرت رہ ڳئی۔ فوت تھی ڳئن ساݙے استاد جو اساں نکمے رہ ڳئے ہیں۔ او شے میݙے کولوں نئیں رہ ڳئی جیڑھی ساݙے استاداں کولوں ہئی۔ سائیں غلام فرید سائیں، اڄ ماشاءاللہ تساں سرائیکی وسیب دے حوالے نال، یا سرائیکی وسیب ہو یا سرائیکی وسیب توں ٻاہر جیڑھے وی پروگرام دے تساں ڳئے ٻیٹھے ہووو، جݙݨ تساں ویندے وے تے وݙے وݙے فنکار، وݙے وݙے آرٹسٹ، وݙے وݙے سنگر اٹھی تے کھڑ ویندن، تاں اوں ٹائم تہاکوں کیا محسوس تھیندا ہے؟ خوشی تاں سائیں تھیندی ہے، ہر قسم دی خوشی تھیندی ہے جو سݨدن، دل لا کے سݨدن۔ ٻیا میݙا پروگرام جیڑھا کوئی تھیوے، اتھاں کوئی ڳالھ نئیں تھی سڳدی۔ کہیں پروگرام تے وی ڳئے ہیں، اگر کوئی جھیڑا، کوئی ڳالھ بات کوئی تھیندی رہ ڳئی ہے تے اوں ٹائم کوں کوئی ڳالھ نئیں تھئی۔ اللہ دی رحمت ہے، میݙا پروگرام دلچسپی نال سݨدن۔ ایں ٹائم جیڑھے ٻاہر دے ملکاں اچ ٻیٹھے ہوئے ساݙے سرائیکی وسیب دے وسیب زادے، سعودیہ، دبئی یا باقی جتنے وی ملکاں دے وچ تہاݙا پروگرام ݙیہدے ٻیٹھن، پردیسیاں کوں کیا پیغام ݙیسو؟ پردیسیاں کوں تاں ایہو پیغام تاں ݙیسوں کہ خوش رہن، خرم رہن، کہیں قسم دی تکلیف نہ تھیوے۔ ساݙا دل تاں اے چاہندے کہ خوش تھیون، اللہ دے حکم نال پاکستان دا روشن تھیوے پاکستان۔ ٻیا مسئلہ کائنی ساکوں، میں ایہو پیغام ݙیساں کہ خوش تھی کے کاروبار کرن اپݨا۔ جی خواتین و حضرات، ساݙے نال گفتگو کریندے پئے ہن جناب غلام فرید سائیں، اور آپ دا تعلق، غلام فرید کنیرہ سائیں دا تعلق ڈی جی خان دی سرزمین دے نال ہے۔ ڈیرہ پھلاں دا سہرا۔ بڑی خوبصورت گفتگو۔ روحانی معالجہ محترم باجی اللہ والی، کالے علم کی کاٹ کے ماہر اعظم پیرزادہ دلاور شاہ، ہمارا آستانہ موجود ہے۔ جو لوگ آمنے سامنے بیٹھ کر کام کروانا چاہتے ہیں وہ ہمارے آستانے تشریف لائیں۔ خبردار، ٹیلی فون والے دو نمبر عاملوں سے بچیں، آستانے پر آ کر گارنٹی سے کام کروائیں۔ عورتوں کی پیچیدہ امراض کی ماہر، عورت کا دکھ ایک عورت ہی سمجھ سکتی ہے۔ ہر قسم کے جسمانی اور روحانی علاج کے لیے تشریف لائیں۔ جو میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں آستانہ نہیں آ سکتیں، وہ گھر بیٹھے فون پر اپنے مسئلے کا حل کروائیں، مکمل رازداری اور گارنٹی کے ساتھ۔ مسئلہ کوئی بھی ہو، مثلاً من پسند شادی، گھریلو ناچاقی، محبت میں ناکامی، طلاق کا مسئلہ فوری حل، اولاد کا نہ ہونا یا ہو کر مر جانا، انعامی چانس، کاروباری بندش، میاں بیوی کا جھگڑا، شوہر کو راہ راست پر لانا، امیگریشن کا مسئلہ، فوری رابطہ کریں، 00923036624056، 00923016913880، 00923004851۔ دے بارے چ وی ݙسیندے پئے ہن، اپݨی بیماری دے بارے چ وی ݙسیندے پئے ہن، اپݨے فن دے بارے چ وی ݙسیندے پئے ہن۔ اور اے فنکار، اے او فنکار ہن جنہاں نے پوری دنیا دے وچ ایں دھرتی دا اور ایں ماں ٻولی دا پرچار کیتا ہے، نام روشن کیتا ہے۔ بیسیکل ساݙی دھرتی دے اصل سفیر اے لوگ ہن کہ جنہاں دے کولوں مطلب تھوڑے وسائل دے باوجود وی انہاں دی کوشش ہمیشہ رہی ہے۔ اپݨے ڈھڈ تے پتھر ٻنھ کے وی انہاں نے اپݨی دھرتی دا اور اپݨے ماں ٻولی دی خدمت کیتی ہے اور اپݨی ماں ٻولی دا نام پرچار کیتا ہے۔ ناظرین، ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ آخر دے وچ ایں شعر دے نال اجازت چاہساں کہ میݙے دل وچ درد سرائیکی دا، میݙے دل وچ درد سرائیکی دا، میݙی ہر تعبیر سرائیکی دی۔ میں پتر تے ویر سرائیکی دا، میݙے سر تے ماں دا قرضہ ہے، میں پیتا ہے کھیر سرائیکی دا۔ ناظرین، ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ اللہ حافظ، اللہ